Bujur sikataken man anak-anak KKR si enggo mereken lagu pujin si mejile kal. Jesaya 40 ayat 6 seh 9, kata Tuhan bagenda. Kata-kata pengarapen ayat 6. Lit sora erlebuh nina, "Momokenlah." Ningku nungkunsa, "Kai si man momonken?" Momokenlah maka kerina manusia desken dukut-dukut ngenca. Bagi rudang-rudang i mbal-mbal, kiniulinna kentisik ngenca. Dukut-dukut kerah, rudang-rudang pe melus, adi isuruh Tuhan ku je angin rembus. Tuhu, jelma manusia desken dukut saja kap ngenca. Dukut-dukut ras rudang-rudang pe melus kap. Tapi kata Dibatanta tahan rasa lalap. O Jerusalem, nangkihlah deleng si meganjang, momoken berita si mehuli. O Sion, erlebuhlah alu sora megang, momoken berita si mehuli. Momokenlah, ola mbiar, momoken man kuta-kuta Juda, Dibatandu enggo reh. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Yohanes pasal 12 ayat 20 terus ku ayat 26, enda iogeken kami secara tunggal. Mesikel jumpa ras Jesus. I bas jelma si nterem si lawes ku Jerusalem guna ngikuti kebaktin i bas wari raya e, lit piga-piga kalak Junani. Ijumpaina Pilipus. Ia i Betsaida, daerah Galilea nari. Jenari nina, "O Tuan, mesikel kal kami jumpa ras Jesus." Idahi Pilipus si Andreas, jenari iturikenna sura-sura kalak Junani e man bana. Kenca bage, duana ia lawes ngatakenca man Jesus. Ngaloi Jesus man bana duana, "Genduari enggo seh paksana Aku Anak Manusia persuruhen Dibata ipermuliaken. Kukataken man bandu, si tuhuna sengkebuah page labo reh buena adi la kin isuanken dingen mate. Adi benih e isuanken dingen mate, melala me buahna. Kalak si engkelengi geluhna si i doni enda bene kap kegeluhenna e. Tapi kalak si nembeh atena geluhna si i bas doni enda, kegeluhen si tuhu-tuhu dingen si rasa lalap, tetap jadi sikerajangenna. Ise atena jadi persuruhenKu, ikutkenlah Aku, gelah persuruhenKu tetap ras Aku, amin i ja pe Aku ringan, janah persuruhenKu ipehaga BapangKu." Si bage enda jadi bahan renungen man banta kerina kekelengen Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen kekelengen Dibata, minggu enda minggu Zending. I ja sura-suranta bas minggu Zending enda reh teremna min kalak GBKP ngasup erberita. Subuk arah pengeranana, arah perbahanenna, terlebih-lebih kita ngasup erberita secara organisasi keagamaan. GBKP tuhu itandai kal belang-belang Indonesia enda. Pernah statement tah pe pernah belas-belas Bapak Presidenta ngatakenca, orang GBKP punya diakonia yang tinggi. Artina dah kam, asal enggo arah orang nomor satu keluar label GBKP, berarti kita sudah dapat nomor. Bage ia. Enggo lit sada kebanggaan bas GBKP enda. Kira-kira kam bangga nge kam jadi ngawan GBKP? Bangga, ari? Si arah datas bangga kam jadi ngawan GBKP? Bangga. Bangga, puji Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bage kal akapndu belinna pengaruh GBKP i tengah-tengah Indonesia enda dari sudut diakonia. Cakap kita, nulih kita ku zending. Zending enda pekabaren Injil. Jadi, zending pemena i babo doni enda, zending pemena si ibereken Dibata man banta e me kap Jesus Kristus. Zending e secara holistik, secara menyeluruh, berekenna pelayanenna. Subuk pelayanan secara diakonia, marturia, bage pe koinonia. Artina bersekutu Jesus e, uai, pulung ka ia, berekenna ka pengajaran. Janah secara diakonia, pekekena ka Lazarus. Bahanna ka kalak si enterem e tambah-tambah kiniteken. Bahanna ka kalak si magin e malem. Ibahanna ka kalak si la nandai Tuhan, kalak si ngayak-ngayaki kalak Kristen dungna meteh kekristenan. Ilakukenna dohot e. E makana, man ayakenta minggu enda, uga segelahna GBKP Runggun Nang Belawan enda bisa menjadi pelaku-pelaku zending yang holistik, ntah pe secara menyeluruh. Artina kuan-kuan daerah tetangga, ntah pe kuta tetangga nina, cakap sajalah lako. E makana bicara si kataken pe kari dah kam aku, meteh aku ngidah kalak si rate mesui la kal aku ngasup. Ninta, tapi la lit perbahanen ntah aksita, sama saja bohong nina. Jadi zending ini ada miripnya dengan diakonia, erpalasken bahan renungenta. Manjar-anjar si pepayo, bagenda kap penjelasenna. Maka arah si pemena lebe si idah kekelengen Tuhan, i bas bahan khotbahta lebe si gatgat. Ceriterana i jenda, sada wari, wari raya Paskah tupung si e, bas wari raya e ermeriah ukur kalak. Pulung je. Tapi i bas perpulungen kalak Jahudi, lit piga-piga kalak Junani. Jadi la kepeken sada aliran cuman yang hadir di pesta itu. Bas perpulungen ntah pe ritual tradisi kiniteken kalak Jahudi, lit piga-piga kalak Yunani, nina bas ayat 20. Bas kita enda pe bage ka. Pulung kita, kalak Jahudi, e me kap kalak si meteh undang-undang, kalak si ndalanken tradisi keagamaan dengan telaten, tuhu-tuhu disiplin rohaninya teridah, si ngataken ia anak Dibata, si deban, lit ka nge orang di luar kita. E maka, i bas pulung piga-piga kalak Yunani i bas paksa e, ibahanna lobi-lobi. Ini sebenarnya penglobian terhadap Filipus. La ia pang idahna pe Jesus, la ia pang mis pinter-pinter njumpaisa, padahal ada Jesus tupung si e. Jumpaina me si Filipus. Kalau tadi dia tidak mengenal siapa dia, pintar-pintar saja me. Tapi banta ndai aku mela kita enda lenga kelompokna, nak teman. Bage ka e. Kita enda lenga bengket bas ingan e. Uga akapndu bicara si dahi temanna. E makana, si dagina me kap si Filipus. Katakenna, "O Tuan, mesikel kal kami jumpa ras Jesus." Mesikel nina e dah kam, di atas rasa tedeh. Adi katakenna saja, tedeh ate kami jumpa ras Jesus, bagi aku enda. Tedeh dikon anak Nang Belawan, kutatap saja pe kuta Nang Belawan, enggo malem tedehku ndai. Itu tedeh. Tapi mesikel nina e butuh komunikasi. Lit je percakapan. La sibar petala-tala sudah selesai, bubarlah. Reh nina kalak Junani man si Filipus, "O Tuan, mesikel kal kami jumpa ras Jesus." Ertina, la sibar petala-tala ngenca atena. La atena kundul bangku sada jumpa natap-natap Jesus saja, tidak. Tapi lit aksi percakapannya. Kai kap nde maka bage nina? Karena dia tahu ketika dia ngomong sama Jesus, datna ulih si mehuli. Adi kutatap-tatap saja nge enggo kuidah, enggo pekekena, enggo piga mujizat lakokenna tanda sengget. Udah tahu kalak Junani enda, enggo mangkana, enggo idahna. Enggo begina pe rusur jis, oh, jah ka pepalemna kalak magin, jah ka pekekena kalak mate. Enggo mbar begina, e maka kalak Junani tidak mau hanya mendengar, tapi dia mau melakukannya langsung, ercakap atena. Kira-kira nak nang belawan si malem enda. Mbegi-mbegi berita si mehuli e me rusur ari. Rusur ari. I, ai jago kal, kami nderbih PJJ, nina misalna teman e. Kami nderbih PJJ, mantap kal senek kami, nina. Enggo pernah begindu kalak bage nuri-nuri? Pernah ya. Dari sudut senek sajalah gia reh pe enggo sadar bage. Uwai, senek sajalah gia perayakenna. Pagi idah kam enggo morah kena la mbegi kata Dibata. Ih, nderbih kami tah ukul pe Mamre, motong kami, nina. Tah kai gia potongna, pokokna motong. Meriah kal kami nderbih pe Mamre, nina kap ndu Mamre, man Mamre si la reh. Lakin kap ndu tah ukul mbegisa. Tapi di kune lit kalak ngatakenca, "Ih, ai maka ku langit perpulungen." Kena kai, Pa? Lalap kuidah pertua kuah rubat ras norana. E, lalap nuriken penggejapen e pe, pas diskusi e pe, ia bintangna duana nina, e maka kisat kal aku perpulungen nina. E, pernah begindu? La pernah. Puji Tuhan. Ai maka aku mekisat kal nge PJJ, kena kai? Pengurus PJJ kami la kreatif, nina. Ia pe melaun, benaken jam 8 ningen ia jam 9 kurang 5 maka seh. E maka mekisat nge aku, melala dahinku, melala dahinku, waktu terbuang, nina. E, piling ngangkal arah belas bage. Ertina kekelengen Tuhan, ada berita baik, ada berita tidak baik, si rusur si begi. Orang Yunani paling perin berita si mehuli pe begina. Me bage. Ncangko begina berita si mehuli e, e maka turah sikelna. Ah, jumpalah, tah kusungkuni, tambah kinitekenku, gelah erbagesna kutandai si babana ndai, itu yang menimbulkan. E maka cupingku ras cupingndu man enggo man ajaren genduari nari. Lopalah merusa kal megi si la mehuli e. Erbanca bene sikelta jumpa ras Tuhan. Me bage kap ndu. Iya. Asal kusik-kusikenca kalak jada kami si pegedang-gedang cuping pe bage. Mekisat nge kita rusak latih kal nge kerabung e. Mekisat kal. Tapi kalau kita melatih kuping kita, telinganta enda, lako banci begiken si mehuli, sikel e pe sisikel-sikelen nina kin. Metengah kin ateta jumpa, sama seperti orang Yunani. Kenca dunge, Pilipus enda pelakak kerina, la kerisa si sada. Ih, kuapa neri, ayo tah kujumpailah si Andreas. Ragulah kami njumpaisa nina. Turiken si Pilipus man si Andreas. Kenca turiken si Pilipus man Andreas, duana ia njumpai Jesus. Sope lenga ercakap ras Jesus. Si pepayul pe. Yunani, kalak Yunani jumpaina Pilipus. Pilipus jumpaina Andreas. Enggo piga kap ndu berita sikel e. Enggo piga kali kata sikel e, mesikel e ibelaskenna. Dari orang Yunani ke Pilipus, dari Pilipus ke Andreas. Enggo piga kali kap ndu kata mesikel e ibelasken? Dua kali. Bas sada pertemuan saja, dua kali lenga jumpa ras Jesus, ya. Dua kali lenga. Lenga jumpa ras Jesus enggo dua kali, mesikel kalak Yunani jumpa ras Jesus. Uga kap ndu konco. Me bage nina si Pilipus e. Uga konco, si dahi Jesus ndai si turiken. Oh, ota nina si Andreas. Arah si kekelengen Tuhan, kata mesikel ini ternyata memberikan kedamaian. Maka Andreas, mesikel kal kalak Junani jumpa ras Jesus nina Pilipus man Andreas, mis ia nggit, "Oh, ota si dahi dage." Bicara reh nina Pilipus, rubat kap ate kalak Yunani ras Jesus. Oh, ota si kataken man Jesus. Nina Pilipus man Andreas, la nggit si Andreas e nemani si Pilipus, adi nehken berita si bage kal. Kam gia suruh, kataken bana, kataken, dahi ku rumahna, kataken, kataken, nggit kam ngatakenca? Iya, melala dahinku ninta me bage. Kataken, ya ulang erlasahken ku bana, ya. Aku nek ketensi ku bana, kataken. Reh ia ku rumah kuah, kataken. La sempat kita ngatakenca. Ya, rubat kaka ria kita. Me bage. E maka kekelengen Tuhan sudah dua kali, dari orang Yunani ke Filipus, Filipus ke Andreas. E maka ningku ndai, latihlah kuping kita untuk mendengarkan hal-hal yang baik. Nukah kal mbarna, cepat itu berberita. Tapi engkai ikapndu, engkai aku pun laku ke jabapna. Engkai perbahanenndu si mehuli e, mesera kal mbarna, tapi perbahanenndu si kitik kal pe, si la mehuli e, engkai ikapndu maka mis mbar sada kabupaten e. Padahal perbuatan besar yang kam lakukan baik sekali, lambat jalannya. Ndekah kal seh ku simpang kacari toe berita e. Tapi adi la mehuli bandu, sitik kal nge ia pengerananndu saja, e pe da kam silap nge, silap, labo i sengaja. E mis kal seh ku kantor bupati ah pe. Mengeri kal pusatna omongan-omongan negatif, maka ningku ndai, ayo kita latihan pakai kuping untuk mendengar yang baik. Gelah nusur ku pusuh e pe si mehuli, gelah ndarat arah babah pe si mehuli, bage ia. E maka cepat berkembangnya, karena tadi berita mesikel, la berita rubat. Jadi cepat berkembangnya. Duana kalak e, katakenna man Jesus, "Ai, enggo metedeh kal ate kalak ah jumpa ras Kam, mesikel kal ia ercakap ras Kam." Tentu kai nina Jesus, ngaloi Jesus man bana, "Genduari enggo seh paksana Aku, Anak Manusia, persuruhen Dibata ipermuliaken." E man banta kerina la sibar man si dua kalak e, Filipus ras Andreas. Sudah sampai saatnya maka Aku, Anak Dibata e, persuruhen Dibata e, ipermuliaken. Jadi harus bertemu dengan kematian. Lit dua gendangna jenda. Adi kupelajari bas ayat 23 sampai 26. Si pertama, ituriken Jesus me kapndu man si dua kalak enda nina, "Enggo paksana Aku mate. Jadi kalian harus menjadi generasiku," nurikenca. "La mesti kalak ah jumpa ras Aku, tapi kam pe enggo banci ngajari kalak ah," nina. Jadi sudah waktunya mulai pengkaderan nina kin. Enggo ikader Dibata si Filipus ras Andreas lako jadi zending terbaru. Enggo lako jadi perberita. Si peduaken kataken Jesus, "Sabap adi si nuan e la ia mate, dia tidak akan menimbulkan buah yang lebih banyak lagi." Nuan jong e pe me bage ka, lo si ban si tukur sada sak, lo sada sak bas sada inganan, sada lubang, la. Sada-sada biji nge si bahan. Si melalana kal pe dua, ntah gua-gua kari si sada e, lit teman enda ateta. Dua nge jelo, sengkrok-sengkrok si tamaken bas sada lubang. Satu-satu kita masukkan dalam satu lobang. Nah, tapi bas sada biji e jadi sada tunggul jagung. Dan bijinya banyak. Bicara sikap lah kan banci kami jadi si nuan. Menghasilkan buah lebih banyak lagi. E maka kekelengen Tuhan. Maksud Jesus ngataken jenda ayat 23 sampai 26. Nina bas ayat 26, "Ise atena jadi persuruhenku, ikutkennalah aku, gelah persuruhenku e tetap ras aku amin i ja pe aku ringan, janah persuruhenku ipehaga bapangku." Ertina bagenda, kalau adi ateta berita enda, adi ateta nehken si mehuli, adi ateta pekabar Injil yang baik, kita pun harus mati. Mati ningen enda kan labo retap kesah, labo mesti iliturgiken lah. Mati ini adalah penderitaan bagi Jesus. E maka ope langa ia mati, dayaken si Judas Iskariot, ertoto kal ia. Adi banci calung kiniseran e, ula min mentas arah aku, Tuhan, nina. Tapi labo peratenku jadi, peratenndu jadi. Berarti kematen e bagian dari kiniseran. Ertina, i bas kita nehken si mehuli e lit nge si la cocok. Langa je belaskenndu pitu denga temanndu, je belaskenndu tading sada nari temanndu. Kita si erdahin Tuhan e pe bas persidangen e rusur kam bage. Me bage kap, maka tedor me bage. Situriken ide ta dua minggu e lo aloken teman, sinik teman e kerinana. Tapi pedua tahunken, ih, bicara si ban bagi nina nande si ah mbarenda nina. Biasa nge, biasalah, ola numpah padan, itu bagian dari pelayanan bage. Rusur ka nge kam pertua ntah kami dah kam ajarkenndu permenndu, he, hemat kam sitik ola royal, hemat kam sitik ola royal. Lakin diate kami tupung lit denga bas poncang e. Sambar kenca kal kari beliganna lanai warna megara enggo jadi cap sekin, e rukur kami. Ih, pas kan nina bibi ndai. Lampang tang belasken beda kam, lo kam carisa te kami bas pusuh. Uai, lo kam ning kami nge. Pokokna anak dumana te kami nge. Tapi kenca kurang-kurang kap lo saldo e rukur nge kami. Lo dalih belasken saja rusur. Kam bapa kami rusur ngebelasken, ula ngisap nakku, ula ngisap nakku. Bapa lo manusi hendu e, ndak bapa enggo candu e. Menggo nakku ula ngisap, ula ngisap. Bicara dah lu sekali ula setinju. Sak sidahna pe e inge me bage. Usur-usur saja belasken aku lau si guna aku. Aku pe kupengadi ateku e, ajari aku gelah kupengadi nakku. Ningen bage ola kari serubat. Itu kan erberita juga. Erberita. Usur-usur saja. Sampai bage pak nina, usur-usur saja belasken. Aku pe kupengadi ateku. Itu bagian dari berberita. Artinya kekelengen Tuhan harus mengalami penderitaan. Maka yang satu buah ndai jadi berbanyak-banyak buahnya. E maka di kita la kita rate mesui, la kita menderita, la kita jumpa kiniseran, dikanna pe tidak akan menimbulkan atau menciptakan buah-buah yang lebih banyak lagi. Lo banci ertambahna lahang. E maka kalak si megenggeng nge ia, kalak si ngasup nggeluh i bas penderitaan nge, maka datna ulih si mehuli, datna tampukna bage. E maka kekelengen Tuhan nina si Jesaya i bas bahan ogenta. Kai nina bas pasal 40 ayat si keenam? Bas ayat 6 seh ayat siwah kan katakenna, sora si terbegi, "Momokenlah," nina. "Momokenlah." Kepeken i jenda enggo ipersuruh, isuruh Dibata si Jesaya, "Momoken man bangsandu bahwa la lit si tahan seh rasa lalap e sakatan kata Dibata." E si man momonken Jesaya. Momokenna, momokenna. Dalanken bangsana, lahang. I je kap masalahna. E maka kataken Dibata man si Jesaya, "Momokenlah, kerina e lesap sakatan kata Dibata. Tahan seh rasa lalap." E maka, en si lakoken Jesaya. Momoken erberita, ula kita ngadi erberita, bage. Pala enggo kari kita mate, ya sudahlah, nggak bisa lagi erberita. Tapi sanga kita nggeluh denga, ngasup denga kita ersora, erberita. Ngasup denga kita erdalan, erberita. Sak lit kalak dah kam la beluh ngerana, tapi erdalan ka jingkat. Arah perdalan e lagi la nipaki, la kin kap buya erberita. Enda enggo kalak beluh ngerana. Erpemegi pe enggo engkang kurang-kurang, tapi kata wari pe nipaki atena, nungkuli atena, e la ka erberita. E maka, si ialoken Jesaya lako ngataken man bangsana, "Momokenlah, kerina enda la lit si kekal, la lit si tahan seh rasa lalap, sebab desken dukut-dukut si kerah ngenca, minus nge pagin bagi rudang-rudang e," nina. Tapi kata Dibata e tahan seh rasa lalap. Dahinta genduari kekelengen Tuhan. Reh nina invokasionta ndai bas Perbahanen Rasul-rasul. Jagailah dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusina. E maka kekelengen Dibata, nuate jenda nari ku lebe. Pernah kalak ngataken bagenda. Kitena bagi gajah bobok, gajah tunduh. Adi gajah tunduh metehndu, gajah e galang tah kitik? Galang. Adi tunduh e erdalan tah lang? Lang. Nina kalak GBKP enda genduari bagi gajah bobok nina, gajah tunduh. Galang kal GBKP enda begi kalak, mbar GBKP enda begi kalak. Tapi tidak beraksi, tidak bergerak. Tunduh ngenca. Nuate jenda nari ku lebe bas Minggu Zending enda. Ola kita bagi gajah bobok enda. Galang gia begi kalak, bangga kap kita jadi GBKP, bangga. Tapi tidak cukup dengan bangga mendengar. Tapi harus bangga kita ketika kita melakukan erberita si meriah. Ertina maksudku ngataken bas Minggu Zending enda, sekolahken anakndu sekolah pandita. Engkai kap maka bage? Sabap tenaga pandita enda kurang sekali bas GBKP. Dung nadakang. Bage me ipala-palai me kapndu. Lit kalak si nggit, tapi kurang beluhna. Lit kalak si beluh, tapi kurang nggitna. E me mesera. E maka reh me kapndu kami kari pandita e. Reh kami, ban enggo melala sama ndahin. Runggun kalak ah pe enggo kami ndahisa. Perpulungen kalak ah pe enggo kami ndahisa. Perpulungen kami enda enggo jadi korban. Enggo kurang-kurang fokus kami man bandu si jenda. Iya kan? Tapi bicara melala kapndu, anak-anak Permata, anak-anak KAKR enda genduari nari disekolahkenndu, sikap ia, tutus atendu belajar bahasa Inggris nakku nindu. Ole kari kapndu sekolah pandita, la perlu bahasa Inggris pe mau orang, la kari lulus ia. Sebab semua buku kan banyak bahasa Inggrisnya yang mau ditranslate. E maka tutuslah sekolah nina. Adi tutus anak e sekolah, banci saja sibayangken saja ya. Kalak Zending ah, enggo piga kap bukina perberita ku jenda. Pendeta Zending si pertama kal, mbare, buatna ka batang kayu i kerangen, atena majekken rumah pertoton. Me bage, pepulungna batang kayu ndai, enggo timbun batang kayu ndai, ate benaken majekken rumah pertoton. Berngi, tunduh, bene batang kayu ndai. Bene. Bene batang kayu ndai, tah nggo bene nina Pendeta Zending. Ih, enggo bene batang kayu ndai, lanai surung kita erban gereja ndai. Sabap sada batang kayu si enggo tangko kalak ndai kerina, itu adalah cikal bakal gereja bisa terbangun di berbagai kuta nina. Tuhu kal kata ndai. Ku kuta siapai kam la lit GBKP-na? La lit. Rata enggo lit GBKP-na kuta e. Me bage kapndu. Karena apa? Karena dia latih telinganya dan matanya. Translate, kalak nangko pe katakenna erberita. Bayangkan ini. Enggo tangko kalak kayuna ya. Katakenna em dalan-dalanna pajek gereja GBKP, pelam-pelam kuta nina. Bicara anak nang Belawan enda tangko kalak dei, batang kayu enggo lit tah piga ton je majekken sapo ate. Ia, e tah numpah padan kita, ndai ko Tuhan tutus kal aku perpulungen ya. Siapa ya kuabsen Tuhan? Kor Moria pe aku kal baris depan Tuhan, sora sopran kal aku Tuhan, mekam Tuhan. Eh, bene kakak tu batang kayu kami ndai, ban rumah kal ate ko Tuhan Dibata, Tuhan minta, nina deh. Ini pendeta Zending tidak begitu. Artinya ngatakenca kita mau banyakkan perberita. Kalak enggo piga kirimna ku jenda. Tapi GBKP, begi kal kap enggo tuana kita. Begi kal kap enggo tuana kita enda. Sada kalak denga kal ngenca si peberkat jadi Zending ku negara luar, ku Jerman. Me bage, sada kalak denga, beru Purba, bapana pandita, enggo mate bapana. Me bage, anak pendeta Agustinus Purba. Ia ngenca, ia ngenca. Ban kai, ban beluh ia bahasa Jerman. Bicara anak nang Belawan enda la palah ndauh-ndauh kal ia. Ela palah melala-melala, pitu kalak saja. Pitu kalak saja sekolahkenndu, tutus kam nakku tutus nindu, khususken bahasa Jerman, ntah khususken bahasa Arab, ntah bahasa Inggris, ntah bahasa Korea pe. Gelah berkat kalak ah erberita. Ih, anak nang Belawan per-Zending luar biasa nina, la kin kapndu malem kal ateta. Enda la sekolah pandita, nuli sen muka adi pandita nindu kam. Me bage. Aku bage, me tandaindu orang tuaku. Aku pe larang nande bere pandita. Ulang aja jadi pandita, maka terbuat lu motor lu nina. Kepe lit bereken kalak motor termantapen asangken motor si kataken nande ah. Ini persoalan di kekelengen Tuhan. Dipertaruhkan kepercayaan kita. Tentah lang kita. Bage ia. La lit kemahen Tuhan, la lit serayan Tuhan, i bas ia erberita mate la man. Mate erberita lit. La lit kemahen Tuhan, la lit pertua diaken enda, kekurangan dalam ekonominya ketika dia berberita alu mekuli. Pala perbuah. Ela. Senina, kata Tuhan man bandu, laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, aloken dage pasu-pasu i Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.